I jëuni pudëssen descrì coche na partida, ulache sce bën che te pënses ora danora la tatica da adurvé, iel purempò truep mprevisc che va a furmé ti carater y a nfluenzé ti daunì. Vester jëuni uel dì se fé pensieres sun chël che unirà y purempò avëi mo dl'aurela per se devertì. L juech ala codla ie un de chi sporc che tol ite na fëta mpurtanta ntan chësta età florënta. Sci, l juech ala codla ie mi pascion y ie for na gran legrëza a jughé y ënghe cun i cumpanies, ënghe po vester datrai do la scola van n pue a se alené y pona lascen n pue pierder la roba che ie burta, per ejempl ënghe sce n à n pue de problems a scola, pona canche n joga ala codla passa chisc problems. Ënghe nëus, do che on fat i duvieres, do che son jic a scola, sà for bel jì n pue al campetto, po fajons n pue fuss, n pue partides y iló for n pue, sciche fé n pue na hetz, che duc se devertësc n pue, y iló ënghe for bel fé. Ncueicundì s'à purempò mudà l raport ndiret cun chël sport che vën definì la plu bela cossa secundera al mond. La comunicazion digitela, penson mé per dì ai canai a paiamënt o ala rë multimediela, à fat a na maniera che n possa viver l juech ala codla plu da daujin. Y no, ënghe sën iel for plu saurì cialé uni partida, l dà for plu programs y ënghe sun YouTube abinen uni sort partida o de skills, n po ënghe cialé ju dut sce n adrova zeche, che n à nia pudù fé l alenamënt, po magari sun l internet y cialé ju, y po ënghe mparé zeche da iló. Deventé n jugadëur profescionist ie suvënz un di gran sëmies di jëuni. Ma nia duc viv de speranzes utopiches. L nen ie nce de chëi, coche Florian mé per dì, che à vijions plu concretes per cie che reverda si daunì. Ie vede tla TFO a Bulsan, iló possen fé lëures cun la man y iló giaten, canche n fina la scola, po giaten saurì n nuef lëur, y pona iló lëuren cun la tecnologia n grum, y chël me sà ganz nteressant. Canche na persona plu de tëmp vëij duta la puscibleies che i jëuni à aldidancuei, ti vëniel da damandé sce i se rënd cont de cie che l ulova dì ntlëuta jughé sun na sort de ciamp dai patac y cun ciauzei che univa adurvei nchin che i bujes laite l lasciova mé pro. Samo, la persones n pue plu vedles ova nia dut chësc y po vester datrai se pënsi ënghe che l fossa stat bel. Y samo nëus on na gran fortuna, che pudon avëi tacheti, che pudon avëi na maglieta de n personaje bën bën mpurtant, per ejempl, o na maglieta de na scuadra. Y per chël, samo, per nëus iel bën po zeche normal, ma per i vedli po vester nia tan, y per chël pënsi però che cun l tëmp dut se muda y chël messëssen azeté. N'autra atività che ne se à nia lascià storjer dal fruë ju dl tëmp ie l liejer. Per Angelica, Larissa y Elisa ie i libri juiei prijei. Chësta ie la medema scritëura che à Throne of Glass scrit. Ma nce tlo à l svilup digitel lascià si sënies tres i e-books. N mesun che a Elisa ti sà dastramp saurì canche la va de viac. Chësc ie n liber digitel, mëte n grum de libri, tlo possen ciarië ju o cumpré libri, y chësc ie ganz saurì, nsci ne muessen se tò pea n liber, nsci per jì de viac, nsci po bel pitl y possen se crì ora propi n grum de libri. Wow. Ma purempò nen iel nce danter i jëuni che se lascia mo ncanté dala magia dl papier. Sà ganz bel a liejer. Ënghe l fat nia avëi n e-book, nia l avëi digitel, ma l avëi sun papier. Y propi l tenì tla man, sentì l liber y ënghe pudëi se l crì ora, che n à zeche, n à for n bel liber y nia puec ala fin che ie propi biei. Ie lieje dantaldut fantasy, Romane, y tla scola mesana éi scumencià po a liejer propi dut l tëmp y po chël ie sën ënghe per me la roba plu bela, canche ie son da sëula o ënghe mé nsci, po toli ca mi liber y po possi jì te n auter mond y chël me sà dastramp bel. So, y Percy Jackson, ëise vo cialà l film? Chi che liej arà vivù 5000 vites canche l arà 70 ani. Nsci la dijova l semiologh Umberto Eco. L plajëi de se lascé tré ite te n mond imaginer y nce cuché ite tla stories de personajes reei o imagineres. Da me ora à i libri dl didancuei mo daunì, ajache ie note sën, canche lieje truep, po ie capësce sën i libri, magari canche ie dije a mi cumpania: liej ma chël liber, y ëila liej, po dijela: no, ie é capì nët nia, po ie é sën ënghe scumencià a liejer libri per plu granc, y da me ora, canche ie tole n test dl internet, che l à nia plu tan bela paroles, magari vedli libri che ie mo bela paroles laite che cunesciove nianca nsci. Ma de bela stories fascinantes nen anconta i jëuni nia mé tl mond di libri o di films. La ndustria di videojuesc, ulache i jëuni ie si target prinzipel, ne pieta nia mé plu juesc fac de n valgun livei y de puecia vites virtueles. Tl labirint nturtlà dla stories videoludiches se gëura sën trames che n'à nia da nvidië a cërta legëndes epiches. Chësc porta nce al fat che l cunzet di videojuesc s'à mudà. Valguni possa nce tenì tacà l jugadëur pra n juech per mënsc, sce nia nchinamei ani. Muessa mëter verda che l vënie na dependënza, ajache i programadëures che fej aldidancuei nscila che n videojuech ntratenea de plu, y nsci iel plu saurì de ruvé te na dependënza y pona iel rie inò a ruvé ora, y sci. Per Alex ie pona l se tripé cun i origamis na bela alternativa, canche l nen à assé di culëures svaiënc che stiza ora dla televijion y di sons eletronics che ti fora tla urëdles. Metù man a se dé ju cun i origamis ovel ntan l tëmp dl Covid. Y da grant ulëssel fé zeche ulache n adrova i fortli dla mans. Tl daunì ulëssi deventé marangon, ajache me sà bel a fé cosses de lën y culé adum nce, ajache tl daunì, y ënghe sën bele vëijen che la firmes adrova lauranc. Datrai sotvalutea i granc coche i jëuni se dà mo ju cun la manualità y la criatività. Ma dantaldut la pazienza che n adrova per ti jì do a n si nteres. Propi i jëuni che sona n strumënt, coche Mattias, savëssa da scrì n liber n cont dla lezitënza, ma nce dla custanza che l se adrova per miuré di per di. Per mé l fova al scumenciamënt saurì a l mparé, ma messove sté ënghe 2 o 3 ëura al'ena a pratiché. Y al scumenciamënt fova mé pizzicato, mé nsci, cun i dëic, ma po, y pona ons nce l archët, ons metù man cun l archët. Y l fova nce nia saurì. Sa la Crëusc ancuntons Luca cun si nëine Ludwig. Bele da pitl jiva l jëunn su te la berstot de si nëine. L se relaziuné cun l lën ie madurì tres la prima scarpeledes. Se slargian ora nce te n auter nteres. Als culcetlu d'angiul, San Michiel, chël da piz, nscila, tos bel d'angiul. Son suvënz jit cun mi cumpanies su te bosch a fé na capana, y chël éi laurà l ann passà, y chëst ann la fajons weiter, dut l d'instà. Y purempò. Scebën che l jissa tan de bujën de jëuni che unissa do tl ciamp dl ziplé, ne se vëij l jëunn te n valgun ani nia pra penic. I jëuni uel avëi n lëur n pue' plu d'azion, uel risië n pue' plu y udëi plu roba, nce jì ora per dut l mond a lauré. Jì ora per l mond, mparé tres l fonin la variazions dl mond, coche mé per dì cun chëles de cëives o spëises dëuces prejentedes sun YouTube. Dai, la pasta ie deventeda n pue' lutra, però. Sci, la pasta ie massa lutra. Chiara y Elisa ie danter chëles che s'anconta gën per cujiné deberieda. Ncuei fajerales la cunesciudes sondes americanes, cun laite truep smauz y gotes de ciculata. Te una na parola, i cookies. Sà bel, ajache l ie ënghe niet de dut l mond. Ënghe sce l ie zeche de tipich de n'autra pert dl mond, pa po n l fé do. Y per chël iel ganz mpurtant ënghe avëi l fonin, ajache pa ie n grum de tutorials che n po cialé. L cujiné zidla nce la criatività dla doi jëunes. Per Elisa devënta nsci la cësadafuech n post per purvé ora zeche de nuef. L ann passà, a mi cumplì di ani, é nstëssa fat mi tëurta. Y m'à ganz plajù, ajache é pudù adurvé culëures y é nce pudù adurvé mi bona man. Y é dessenià zeche lessù, y chël m'à savù ganz bel, y me sà che l ie ënghe garatà ganz bon. Ma bon, ganz bon. Y sà bën ënghe? Sci, cëla. Oh, bel. Wow. Zënza tu. Nia mé te cësadafuech ie Elisa y si cumpanies criatives. Nce l dessenië fej pert de si nteresc. Nscila se nuza i jëuni dla tecnologia per se crì n aiut, slargë si cumpetënzes digiteles y miuré nsci si luna te chël che i fej gën. Suvënz libri à mé scrit y à nia i dessënies, pa jënt tol ora de si fantasia y fej cul computer nsci dessënies y pa nce videos, pa tl internet posses jì a crì, y pa ie stampi suvënz ora, y pa i dessëni ju nsci, y pa, ajache i libri per plu granc à nia plu laite i dessënies, pa i posses comunque cialé. Dlongia la truepa lies che juda i jëuni a se miuré tl sport, ons da n valgun ani incà te Gherdëina nce na lia che prova a stimulé la criatività di mutons. Na idea che pudëssa nce tl daunì unì piteda ai majeri y te d'autri setores, coche per ejëmpl tl dessenië o tl scrì. Do mé ora fossel mpurtant nce pité cursc de dessenië per jëuni, ajache suvënz jëuni, chëi che sà nia drët dessenië, po chëi à po nce nia la ueia, però sce n mpera a fé la tecnica, y po ti sal suvënz ënghe bel. Y sce tu mperes drët, pa posses nce ora de ti fantasia dessenië cosses nsci. Daniel ie ntant un de chëi jëuni che se sënt dassënn lià a la cuntreda. Te si verzon val a zertlé y a senté plantes. Valorisan nsci la pitla gran marueies dl ziclus dla natura. Tlo sënti ite na planta de timian tl verzon, y tlo éi mé n pitl verzon ulache sënti ite freies y Salbei y tel plantes da fé té, oder o ënghe mé ciofes, ënghe cun chësta planta possen fé té. Y l'ert che l jëunn ti dedichea a si verzon giapel pona de reviers da la natura tres na scincunda particulera. A mi me dal bën scialdi pazienza ënghe, ajache na planta crësc ënghe nia mé nsci da n di al auter. Po me sà bel senté ite na planta, pona aspieten che la crësc, y po pon cialé lessù, y po n grum de plantes, y po pon lauré n pue' cun la calma, y nia tant. L mond di jëuni udù tres si uedli va a pander na realtà che i granc cuer gën ju sota l ciapel di stereotips. Ma i jëuni ne ie nia duc medemi. Y propi da chësta vivanda de vester for inò autramënter unirà cuà ora l otimism che i cumpanierà de viers de si daunì.